Mi zlɔ́n nǔ e ɖo linkpɔ́n nyí nú mi wɛ lɛ́ɛ bǐ sín agban dó jǐ tɔn, ɖó é ɖo nukún kpé mi wú wɛ. Doo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá. Hwe gěgé nu ɔ́, mǐ nɔ́ lin nǔ kpɔ́n kákákáká bɔ mǐ nɔ́ ɖibla zun sofin. Lo ɔ́, mǐ ka ɖó Jezu sín. Jezu wɛ nyí mɛ e ɖó nɛgbé gblogbló, bó ɖó ajakɛn gblogbló, bó hɛn ɔ́, é ná kpan linkpɔ́n mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí bɔ tɛnmɛ ná lɛ́ kpo é. Ani wú wɛ zɔ́n bɔ mǐ ma ka nɔ flí zín dó jǐ tɔn kpowun bó nɔ gbɔjɛ́ ǎ? Hwenu e Piyɛ́ɛ ɖo xó élɔ́ ɖɔ sɛ́ dó ahwanvú Jezu tɔn lɛ́ɛ wɛ ɔ́, Hlɔ̌manu lɛ́ɛ ɖo ba ɖó nú yě wɛ vo, bɔ Jwifu lɛ́ɛ lɔ ɖo ba ɖó nú yě wɛ vo, cóbɔ yě ka lɛ́ vɔ́ ɖó linkpɔ́n yětɔn ɖěvo ɖěvo lɛ́ɛ. Mǐ ma lɔn gbeɖé bónú ɖɔ linkpɔ́n ní yí awǎjijɛ mǐtɔn sín mǐ sí ó. Piyɛ́ɛ sín wěma sɛ́ dó mɛ, akpáxwé tɔn nukɔntɔn, ta tɔn 5, xixa mɛ 7gɔ́.